E tou afe atu muʻa ki le tupulaga lenā, a Filipo Lape, ke aga o fakasā mai a neʻa masolo fakafenua lenei e igoa ko le fa poe, a leia e kotou logo ki ai i masolo. Tum, tum, tum. Kāiga, taga e se ʻaoga tatou ke fakafeofi tatou ki neʻa, talie e vibrer ʻoki neʻa ala ia i loto moka tagi a ia la. Kae kau kole atu Fipo ke ke aga muʻa o vetevete mai, pe ko le fakakaukau lenei ko fa poe la, na kamata fefeʻaki? Ko koga lenei ki fa poe la, e se nake ko le faiva lenei ko fai masolo la. E se ko se neʻa e nofo tupu mai Futuna nei. Ko neʻa la mei muʻa. Ti ko muʻa la, na masolo a latou tupuʻaga o tatou la. Kae na se fai latou ki lenei koga la. Na fai latou ki neʻa na logo tatou e pati ai latou ko fiti poe. O fai mai latou, fai mai a fiti poe la. Salo lagi o kaku mai ki fuka la fetuʻu ala kau iva mala. Mo leia le ʻau fai o temi, ku ʻau a fasiga fakakaukau a fenua leia e fai masolo la, ki leia faʻufaʻu leia o neʻa ala e ʻuiga mo masolo la. Kaku mai loa ki ai le se nake ku mafuli loa ke fai loa fakafeneʻeki. O kamata mai la loa na se fai la ki lenei poe la, na kamata mai a neʻa la ia. Na fai la fai ki leia tini pena. A leia pena fale la. Pena fale la. Fai mai, fai mai, ko leia o maʻua mai mo gā fa poe fakafeneʻeki e fufu loloa, kei malie tio foki ko lenei e. E nala e fu, e se tau ia mo tini pena. Fai e tu mato kita tagi e logo malie ake leia lona tagi loa leia lenei poe la. E se tau ia mo leia ake tini, mo leia poe leia e mai sua pena leia ke pena ai fale. Pe se fala muʻa ke vete ki ai taua neʻa la, ke ke aga o fakasāsā mai a faʻu o fa poe la. Io. Malie. Ko lenei foki e Fipo, ko gā tau poe foki lenei, e tafua loa ai ki sitoitione au ki ai. Ka na maʻu faigaofie fai kotou a lenei tau poe la i Futuna nei? E maʻu faigataʻa a ia. Na se ʻaumai e lalu vale loa foki a poe la ki Futuna nei. So ko gā fa poe lenei, na maʻu e au ala mei malaʻe vakalele fai lenei o tatou mei Vele la. Ko ʻiku fai fetaina e gaʻoi ai, na tau faʻa tio loa lau gā fale gaʻoi e tuʻu gā fa poe la. Ti ko le au ki lau, na ku manatu loa au ki lenei koga lenei e ʻuiga mo fakamasolo la, ke ʻaoga, e ʻaoga mai gā fa poe la ala ki lenei a ane. Ei. Ko lenei foki e tio ake au, e pūpū i muli nei. E ko le alo tupuʻaga leia pūpū ia la. Pūpū loa ia la, ko leia lona la naʻa mo popono, e se tau leia lona tagi leia naʻa mo popono la mo leia lona la pūpū. Ko neʻa la e ke iai se gā mavaʻa. Ke iai se gā mavaʻa ai, ke se nake loa a tagi o fa poe la. Ia ku, e ia. Ke logo mai. Ke logo. E a ko ia Fipo. O kausu fe ko nei o toli leia kala. Toʻo kausu fe ni ala o te kau motokā pe kamio. E ali e afa mai loa e matou ke pase foki i le fapu lenei o fa poe la. ʻAumai la fai o fakapiki ki ai. Ti fakamaʻu matou, toso i loa kae fakamaʻu. Ala, ko lenei e matala mālie, kae kau kole atu muʻa ke toe aga o tuku mai pe ko le fakakaukau la loa lenei leia ku fakaʻaoga i masolo fuli a nei i Futuna la, pe na ko ai loa lenei na kamata ia la. E se ko se fakakaukau la foki, se nake ko neʻa la e tio la fai tatou la ki la neʻa fai mei tai la. E se nake e agaaga pe ko leia fenua ko Afelika la. E tio tatou ki leia neʻa e igoa e latou ko le djembé. Ei. Kae ko neʻa la e fai ala ki kili leia o pipi la. E vaku loa latou fai o malō, ti folasi latou ki ʻaluga leia o neʻa, o aga loa latou fai leia neʻa e tio tatou e pole malu e latou, igoa latou ko djembé. Ko kaku fai fakakaukau loa leia, e neni a tatou a kili mo ni pipi i Futuna nei. Ei. Ko kausu la fai e maʻua e tatou ke fakapulouʻi tatou ki se neʻa. Na ko leia foki kamataʻaga mai mei muʻa la, na fai ala neʻa ko tāga mako i muʻa ki sī la, na tā ia la ki moeaga. Ei. Ko fakisi a fakafai moeaga fakapulou ki ai, ti tā. Ko ia kāiga, kotou matala mai, ko le fakakaukau la e teitei ʻau mei Afelika, a fai e latou a latou a neʻa masolo ki ai na igoa a latou ko djembé, a leia fakamatala mai Fipo, kae ko kili pipi. Kae ko lenei loa e ko lau i kausu, ti masalo loa ke igoa la e tatou ko sampo, a leia loa ʻau ai igoa ko fa poe la, igoa ko sampo, i Futuna nei. Ti ʻoki loa ia Fipo la, fela ke fakasā mai muʻa koe lona fasiga fakapiki muʻa. ʻOki ke ano loa ʻoki vela, ku mali ku poto e au e. Toko e, toe aga fai taua o folasi ake ki luga. Ti ko leia neʻa ke tosoʻi fuʻu ke kita. Io. Ko leia fai le tosoʻi ke kita la. Ti ko leia neʻa la e fakapiki loa ki ai. Ei. Ti ko tosoʻi taua ke kita. Ko fai neʻa la, ko fai lona la, maʻu, ti maʻu e fai. Maʻu e fai ia. Ei. Io. Ti nā ni ala ku malie ia. Nā ni ala nā ku malie ia. Tātā ia tuʻu muʻa e puku maʻoki. Ai, se tagi io. E tonu loa ia la kea. E tonu loa ia la ke naka e ke ni ki ke toso ʻoki loa fānela ki loa na kita ʻoki loa le kausu la. Ko leia loa na la kita. Nofo ʻoki loa le i mali ʻoki la. Pati mai foki ko la e tonu ke amoni ki ke toso. Fipo, ke afa mai ni ki mei fea. E toso neʻa la ma kita ʻoki talo ko tio no ʻoki ko ke. Malie loa ki ai, ke toso muʻa koe ke kita kae fakamaʻu loa e au. Ei. Fakamaʻu. Io. Malie. Malie. Pe ka pati atu loa koe i au ma toso fai e au la. Asiasi atu ko ko. Malie talo. Ai. Alo, toki asiasi ka ia o logo malie o neʻa la e toso e au la. Malie la loa ko ia e makeke ko ki lona tosoʻi la. Ei. Kita ʻoki ai ia. Una nei loa ia la Fipo, toko malie fuʻu ai ko lou ukalele faʻe ia ke ʻaumai, tagi masolo ai. Nei loa lona la nā e polito. Ke kaku mai fuʻu kau masolo mo ukalele, fakatagi ti tā ai ku ʻoki malie. Io. Fafine fai ke ʻau kae fai a mako. Fipo, e fakamālō atu ki lou poto la. Mālō fai le hanoga lau kātaki, ki mo le tali mālie foki e koe o lenei koga na fakakaku mai la.